Гьаб сагӀаталда цо нилъер унтараб суал буго: магӀарулал цолъунгутӀи. Дуца лъул хӀакъалъулъ щиб бицина? Валлагь, гьадулаб чи лъул хӀакъалъулъ бицине гуреб жо гьечӀо. Абизе гуреб жоги гьечӀо. Амма сундасан байбихьилебали лъалароха, цӀа захӀмат буго. Абуна, бицана, съездаздаги абуна, данделъабаздаги абуна, концертаздаги абуна. Данделъараб мажлисазда дун гӀахьалаб бакӀалдаги, гьеб бакӀалда дие кӀалъазе рагӀи кьураб мехалъ, гьелда хурхун абичӀеб жо гьечӀоха дир пикру, дир гӀакълу гӀунтӀараб бакӀалдасан. Гьеб бичӀчӀулел магӀарулазе, батӀаго гьезие насихӀат гьабизе, гӀакълу кьезе, кӀудияб гӀакъилаб бетӀер бугев чи дун гуро. Жагьил чиясдаги бичӀчӀула, зар къвакӀулареблъи, гьаб гьитӀинаб килищ гьоркьоса камуни. Букъараб зар къвакӀуларо. Зар къвакӀун букӀине ккани, гьаб щуабго килищ цолъизе ккола. Гьаб цолъун гьечӀунани, нилъеда лъаларищха? Зар кьабгӀизе гуребги, гӀадан вугин дунилан, тӀаде вачӀунесда бихьизабизеги нилъее хӀажатаб жо бугоха. Гьедин хӀажат буго нилъее гьаб зар щуаб килищ цолъизабулеб гӀадин, магӀарул халкъ цолъун букӀине цо къо ккараб къоялъ, лейилан абураб мехалъ вайилан абун жаваб кьезе кколеб хӀалалда. Жакъа къоялъ жаниб бугищха гьединаб? ГьечӀоха, кигӀан нилъее бокьичӀониги гьечӀоха, вацал. Босеха мисалалъе. Щуго имамасул наслу. Дица цо гӀажамалъ хъвараб тӀехь цӀалулеб мехалъ, дида гьеб бакӀалда ватаравщинав магӀарул гӀалимчи, руччабазде гӀунтӀун, бищун тӀасияб, динул исламалъул тӀасияб болъодул хӀокӀитӀи рахарал руччабигицин ратана гьеб тӀехьалда гьоркьо рехсон. Дун гӀажаиблъизавуна рукӀун ругел кӀудиял, гъваридал, бечедал гӀараб гӀелмуялъул гӀалимзаби нилъер. Нилъеца нилъго толаан, нахъе ккаралила, лъай гьечӀелила, хъвазе-цӀализе лъаларелила, пикру мукъсаналила, цӀакъ нахъе ккарал гӀалхулал гӀадамаллъун рикӀкӀуна нилъго нилъеца. Амма тӀехьалда хъвараб тарихияб хӀужжаялда гьоркьоре ккараб мехалъ гуро лъалеб гьечӀо нилъ магӀарулал щал чагӀи рукӀарал доб заманаялъ. Гьединал гӀалимзабазул, гьединал устарзабазул, гьединал шейхзабазул, гьединал щуго имамасул, кутакалда пасихӀал, бергьарал гӀалимзабазул, шагӀирзабазул ватӀан буго нилъер Дагъистан. Гьелда гьоркьойин абунани, цо кьучӀаб, цо жиндир гьаб Дагъистаналъул ункъо бокӀон батанани, цо бокӀон магӀарулас ккураб буго. Гьелъие рес бугел гӀадамалги руго. Жакъа нилъеда гьикъичӀого кинаб букӀаниги иш, пачалихъалъул къадруялде бахун, гьеб жо тӀубазабизе нилъер разилъи гьечӀони, гьеб биччангутӀизе рес бугел чагӀи руго нилъ, нилъ магӀарулал. РекӀкӀеналъул рахъалъги, кинабго гьабулеб жоялъул гӀамалалъул рахъалъги рукӀине ккола гьединал нилъ, гьединал ругелищха жакъа къоялъ жаниб? Гьеб буго суал, захӀматаб суал. ГьечӀилан абизе бигьаяб жо буго, а щай гьечӀелилан абураб мехалъ гъолъие жаваб кьезе цӀакъ захӀматаб буго. Щайха гьечӀел нилъ гьединал, магӀарулал? Щайгурелъул, цо бералъе цо бер бокьичӀогойилан гьоркьоб мегӀер бижарабилан. аби буго умумузул. Цолцазе вокьулей гьечӀо, вац вацасе вокьулей гьечӀо, мадугьал мадугьаласе вокьулей гьечӀо. Росулъ вугев чи жиндир росуцоясе вокьулей гьечӀо. Гьагъаб рикьи ккун буго, сундулъ ккараб, щай ккараб, гьазие гӀолареб жо щиб? Гьазие гӀолеб гьечӀо боцӀи, рикъзи, харил сумал тӀасан рагъулел руго гьал. Цолцалъ харил сумалдасан рагъулел руго. ГӀакаб ячияласан гуро, чахъу оцаласан гуро. Гьелъие балеб харил сумалда тӀад рагъизе ккани гӀагарлъи, божилъи, росуцояв. Дица гӀажаиблъи абулеб буго, гьединаб гурого цолъи росулъ гӀагарлъиялда гьоркьобцин гьечӀеб мехалъ, нилъер Дагъистаналда ругел магӀарулазда гьоркьоб цолъи букӀинищ гуроза? БукӀинаро. Амма гьеб цолъи букӀанаха доб заманаялъ. Доб заманаялъ чехь гӀорцӀизегӀан хинкӀги щвечӀи, гьан бацизегӀан ретӀелги щвечӀи заманаялъ цолцалъ гъункараб букӀана магӀарулазул цолъи. Ахирисеб хинкӀги бащада бекун кьолаан мадугьалас мадугьаласе, вакъарас къечарасе, гӀорцӀарас къечарасе, вакъарасе. Къечарасе лъимги кьолаан, вакъарасе хинкӀги кьолаан. РакӀ жубайги букӀана цолцалъ. Аби буго умумузул, богӀоца мехтарав вигьунарила, вигьуневила хекко. Гуро, гӀаксалда. БогӀоца мехтарав вигьунаревила, гӀаракъиялъ мехтарав чи вигьунила. ГӀаракъи цӀакъ бигьаяб жо буго. Радал гьекъани къалъиялде вигьун унаго, амма богӀоца мехтанани, гьев чи вигьунаро дуниялалда гӀумру жо гьавунгигӀан заманиялда жанив. Гьанже руго богӀоца мехтун, боцӀуца мехтун, хъахӀаб ролъалъ мехтизарун руго. Дандеккун щибаб къоялъ босун кванали гьаналъ мехтизарун руго. Хъапаца тӀаде хъван бачӀуни гӀарацалъ мехтизарун руго. Ункъ-ункъ, щу-щу тӀалаялги гьарун, жодо-жодойго ралел, кӀалгӀаби гьарурал, кӀармаца сверун къарал минабаз мехтизарун руго. ЦохӀо гьел минабазда гъоркь гьакал рази хутӀун руго. Ахираталъул рокъой жал къокъунеб мехалъ цадахъ гъол рачин. Пикру абулей гьечӀо гьудул сундулниги. ГьечӀо пикру абуни. Жакъа нилъеда лъалищ, нилъер магӀарулъиялда, тӀалъиялда, росабат сверараб заманиялда жани, цониги росу батуларо нилъеда. Цониги росуха дида батичӀо, 55 соналъ сверана дун магӀарул районаздаги росабалъ, дун щвечӀеб кулиги гьечӀо, дун лъалареб кето-гьвеги гьечӀо. Киназдаго лъала, щайгурелъул 55 соналъ гьоболлъи байдалха дица магӀарулазда тӀад, дида бихьана нилъер магӀарул росаби ругеб ракь. Киб хъитӀ батаниги, киб гохӀ батаниги, борхалъиялде рахун, рекь бекьизе бегьулареб ракьалда тӀад, халкъалъ мунпагӀат босулареб, хӀайваналъ мунпагӀат босулареб, гьеб ракьалда тӀад, ганчӀида тӀад гӀумру гьабун, гьенир рукъзалги гьарун, тӀалабегигӀанлъун, рортлъун, гьебаалда гьарун руго рукъзал. Наил тӀолби гӀадал рукъзал, гьедин ран руго магӀарул росаби. Сунца дол тӀамура гьедин магӀарул росаби рази? Жакъа гӀадин дозда кӀолареб букӀинчӀебищ? ГӀатӀидаб ракьалдеги рахъун, жодор бекьулел хурзабахъеги рахъун, цо битӀараб бакӀалда, берцинал минаби рази? КӀолаан. Амма гъоз пикру гьабулев вукӀана, жакъа дица гьаб ракьул кесекалда тӀад дица мина банани, метер дун сунца кваназавизе вугиян. Бекьизе ракь къваригӀун букӀана. Гьанже жакъайила абуни, сахабщинаб ракьалда ралел минабиги руго. Рекьулел рукӀарщинал ракьал раккуриялъе руссунги руго. Метериси къоялъул лъицаниги пикруги гьабулей гьечӀо. Гьеле гьелде рачӀун руго нилъер магӀарулазул гӀакълуги пикруги. Дуца пикри гьаби, жакъа цо магӀарулазул райисполком буго гьаниб. Исполкомилан абураб цӀарги буго, гьелъул цо председательги вуго, гьеб халкъги буго, гьес съездалги ахӀана, мажлисалги ахӀана, ккараб бакӀалда рагӀиги абуна. Гьанже гъоркьан бижун бачӀана цойгиги съезд, цойгиги партия. Гьелъулги бахъана магӀарулазул райисполкомалъул съезд бугила гьабилаян рахъана цойгиги съезд. КӀийиде бикьана магӀарухъ. МагӀарухъ чвахулел ругел гӀисинал лъарал цолъизеги гьарун, гьелъул гӀор гьабизейила абун ракӀалде ккун гӀадамал къеркьолел ругел заманаялъ, жалго гьоркьосан рахъун магӀарулаз гьел гьитӀинал лъаралги рикь-рикьизарун, гьоркьоб гъегъ балеб буго. Гьеб жо букӀине бегьулеб жойищ? Бегьуларо, гьудулзаби. Бегьуларо. Щайин абунани, хадуб бачӀунеб гӀелалъе чара гьечӀого къваригӀараб буго нилъер магӀарулъи цолъун букӀин. Дугъдан букӀин. Жакъа магӀарулъи цолъун букӀинчӀони, кӀвелаандай, жиндир баракат нилъее щварав имам Шамилида 25 соналъ Россиялъул кӀудияв пачагун вагъизе. ГӀарадаялда данде, 10-20 минуталъ цӀолеб, харил цӀолеб, чахъма туманкӀги босун, вагъана 25 соналъ имам Шамил. Пачаясул гӀарадаялда данде чахъма туманкӀги босун, гьеб цо нухалъ кьвагьун хадусала. Бащдаб сагӀат унаан гъоб цӀезе. Гьеле, гьедин вагъун, магӀарулалги цолъизарун, магӀарулазул цолъиялъул гъунки гӀечӀого Чачаналъги ун, гьелги магӀарулалгун цолъизарун. Гьелъулги гъунки гӀечӀогун Табасараналде ун, Лизгияхъе ун, Лаказухъе ун, ЛъарагӀахъе ун, Даргияхъе ун. Гьелги цадахъ цолъизе гьарун гурищ имам Шамил вагъарав 25 соналъ Россиялъул пачагун. Щайха букӀараб цолъи. 25 соналъ, 25 соналъ вагъарав, тӀадегӀанав, гьединав, рагъул устар, гӀурус мацӀалъ абуни полководец, дуниял тӀад щун гьечӀо цохӀо имам Шамили тун батӀияв. Гьаб сагӀаталда жаниги имам Шамилие паймадни лъеялдаги, лъунгутӀиялдаги тӀасан уни ругел бахӀсал, данде кколарел, кунгутӀи магӀарулазул. Цогидал миллатал разиго руго. ХӀукуматалъул бутӀрулги рази руго. Даргиялги, лезгиялги, лакалги, лъарагӀалги. Гьел гури цогидал миллаталги киналго рази руго. Имам Шамилие паймадни лъезе кколилан ахӀулеги вуго. Нилъго магӀарулазул кӀийиде бикьун буго, цояз бегьуларин абулев вуго, цояз гьабизе кколин абулев вуго. Гьеб цинги хутӀун буго гьаб сагӀаталъ жаниб суал: лъеладай, лъилародай имам Шамилие паймадник, магӀаруласе паймадникилан? Гьелъул хӀакъалъ риччанте гӀалимзабаз гьабизе. Дун гӀелму цӀаларав кӀудияв гӀараб гӀалимчи гуро. КӀудиявилан абизе щиб? ГӀараб цӀаларав чиясда аскӀов вукӀинецин мукъсана чи вуго дун. Ничара чи вуго дун. Дун вуго жагьил чи гьелъул хӀакъалъ. Гьеб биччанте гьезул гӀелмуялда рекъон гъварилъудеги рахъун хӀукму къотӀизе, амма ила абуни цолъи букӀине ккелаха. Сундулъго. Сундулъго цолъи букӀине ккела. ГӀалимзабазда хадур жал лъугьинарилан жагьилзаби ичӀанани, жагьилзабаз абураб гьабиларила гӀалимзаби ичӀанани, нилъер цолъи киданиги букӀине гьечӀо. Киданиги букӀине гьечӀо. Гьаб сагӀатал жани имам Шамилил цӀаралда лъолеб бугеб доб Калининский проспекталда доба имам Шамилил цӀар лъун бугилин рагӀана хадидан. Жегиги гьелъул къватӀиб бахъараб жо лъаларо, гьеб лъун бугилин рагӀи гуро. Гьеди-гьединал бакӀал цоги-цогиги ХӀажимурадиеги, Ахбердиласеги, гьел гури Узун-ХӀажиясеги, хӀатта ХӀоцоса Нажмудиниеги, Имам ХӀамзатиеги, тӀоцевесев имам Гъази МухӀаммадиеги, гьел гурел цогидал имамзабазеги, гӀалимзабазулги цӀарал лъезе рес гьечӀебищ? Кколарилищ гьел ракӀалде щвезе? Гьезде зиярат гьабизе бакӀ букӀине кколаребищ нилъер, нилъ бусурбаби ратани? Гьезухъе ун зиярат гьабизе бакӀ гьечӀебищ нилъер? Нилъер рес буго магӀарулал цолъанани АхӀулгохӀалда кӀиабилеб хӀеж борхулеб КагӀба базе. КӀиабилеб хӀеж борхизе уни КагӀба базе рес буго. Гьеб гьале гъурарищина гъазизаби, гӀалимзаби, устарзаби, руччаби, лъимал, сундуе гӀун, исламияб диналъе гӀун рахъун ун тӀаде. Киналго Дагъистаналъул халкъ гьезда цадахъ тӀубанго магӀарул хӀалда тӀад. Нилъер рес гьал руго, рагӀиданни ккани гӀемераб жоялъе рес буго нилъер гьабизе. Я хӀукуматалдасан гьаризе кколей гӀарац гуро, я гьезда гьардезе кколей чагӀи гуро. Нилъ гьардухъаби рукӀинчӀо кидалниги, гьардухъанлъиялде гӀумруги тӀамизе бегьуларо. Нилъецаго нилъего кумакги гьабун, цо-цо чияс рехеха 10-10 азарго гъурущ. 10 азарго гъурущ цо-цо чияс рехеха. Чан миллиардалде гьеб бахунияли бихьизе. Гьединги гьабизе кколун кеда гьабулеб бугунани, магӀарул цолъанин бокьухъин бокьарищ гьабизе ккола. Амма цолъулей гьечӀоха. Щай цолъулари? Щай гурелъул жахӀда, хӀусуд. Цолцахъ бугеб, цинги цолцахъ бербахъи. Балагьихъайилан абулев вуго. Гьелда гьоркьоги руссабазда гьоркьо, бихьиназда гьоркьо рищни-хъвалел руччабазги буго. Балагь, гъосул бугеб магӀишат дур щайила гьечӀейилан абун, чӀужуялъ росасда бадибчӀвай гьавулев вуго. Росасдаги уйнан кколеб буго. Авги лъугьунев вуго къеркьезе. Лъимал ритӀулел руго доре Россиялде, доба кӀалде молодца рачӀунел руго. Маххул гъамсахъ гьукъун жаназаби рачӀунел руго. Сундуе гӀолон? БоцӀуда хадутлъу. БоцӀуда хадутлъу. Валлагь, намусги рехун буго, гьудул. Валлагь, ничги рехун буго. Жакъа цинги кинаб бетӀер букӀине кколи, чиясул бохалде бохги бахине йо годекӀани, велъа вохун гӀолохъабада гьоркьов вукӀине, жиндир чӀужу, яги яц, яги эбел, яги цогидал щиб гьабун гӀарац балагьулел дора ругеяли пикруги гьабичӀо. Гьеб жо кидал букӀараб жо гьеб? Гьеле, гьудул, гьудуллъи кисан тӀагӀун бугеяли. Гьудуллъи букӀуна намусги, яхӀги, ничги, умумузул букӀараб гӀадатги чорхолъ беццун гъоб цӀунар мехалъ, гъолда хадуб бачӀунеб жо буго гьудуллъи. Гьагъал, я гьудул, гьагъа-гьагъадинал жалаз, гьагъа-гьагъадинал учузалщинал ишаз биххизабун буго, гьудул, нилъер магӀарулазул гьудуллъи. Вацлъи, цоцалъ гъункӀи. Гьеле, гьудул, биххизабун буго гьез. Гьеле гьеб кинабго тара мехалъ, гьеб кинал тӀив кавабиги къара мехалъ, гьелъие нухги кьечӀунани, гьеб мехалъ бачӀуна нилъеда, нилъер гӀадамазулъе гьудуллъи лъугьун. Гьанже аб биххун хъвачун ана нилъер гьаб хӀукумат гӀадин. Кинабго жо биххун хъвачун ана. Гьанже мадрасалдаса байбихьун кьезе ккола тарбия гӀун бачӀунеб гӀелалъ. ГьабсагӀаталъ тарбия кьун гьел гӀодове руссунел хӀал гьечӀо. Яги гуллица руссинарул руго гьел гӀодове, яги автоиномаркабаз руссинарул руго гьел гӀодове, цо балагьалда гьоркьове иккун. Гурони тӀокӀаб гӀодове руссунел хӀал гьечӀо хъали. ГьечӀо. Дуца пикру гьабе жакъа, гьудул. Росулъ, дир гьитӀинаб росу буго. 100 хозяйство гьечӀо гьеб росулъ. Гьеб росулъ, нилъеца абула гӀолила, зийила, цӀа захӀматаб заман бачӀайила гьаб. Кутан гьаб захӀмат заман бачӀайила. Я пенсия гурила, я харж гурила, я хӀалтӀизе бакӀ гурила. БитӀараб буго. Гьелда дун разияв, захӀмат заман буго бачӀун. Пенсионераз жодор лъимал хьихьарал гӀадамалги руго. Амма цо-цо гьадинал хӀужа бихьараб мехалъ, гьезда рекӀелгун хӀинцине бачӀунеб гьечӀо. Нижер росулъ я гӀиядав вукӀине членазул, я росдал гӀачиязул вехьлъун вукӀине чи щолев. Миллионгун бащада моцӀой бачӀунеб, радалиса гӀачиги ракӀарун 3 километриялъ магӀардеги ун, гьел гӀачиги рачун тӀавуссун бакъанитӀа рукъой вачӀине рекӀун чугун, гьев чи нижер росулъ ватулей гьечӀо гӀолохъабазда гьоркьов. Миллионго бащада тӀаде бачӀунеб харжалъуса инкарги гьабун, годекӀани гьоцӀо рагӀалда кагътал хӀали, гӀадили релъахъили рукӀун руго эбел-инсуца кваназе рукъой ахӀизегӀан. Гьан кинха гьел гӀадамазда гурхӀизе ккела. Эбел-инсуца абулей гьечӀо: «Ле, вас, мун гӀадинаб мехалъ дица хурги бекьана, бокьги бахъана, рециги гьабуна, лалги тӀамуна, гӀоротӀи гулги бана». Ва, кираялъеги ана. МагӀарде гӀиядеги ана. ГӀачиги хьихьана. РорчӀиги ккуна. Ва, мун щиб гьабулев чи, вац? Мун лъидаса мисал босарав чи, вац? Мун лъица хьихьизе гӀамчӀун вугев, вац? Гьаниж хвела, хараби хвела. «Киса мун кваназе йугев, гьудулила» абули, лъимада абули, эмен-эбел кколей гьечӀо. Гьеле гьудуллъи, гьеле вацлъи. Гьелъулъ киданиги нилъ цоцазул вацаллъунги гьудулзаби лъугьин гьечӀо. Гьеле гьелдасан байбихьизе ккола, нилъер гъансит валда жанисан куцазе ккола гӀун бачӀунел гӀел гьудуллъиялъеги вацлъиялъеги. ЗахӀматалде рокьи бугунани, кинабго жо цадахъ бугун. Гьеле, гьудулзаби, нилъеда чанги нухалъ бихьанаха. Гьанир рищи гьабулеб заманаялда жани, цо-цо миллаталъ цо-цо гуру кандидатура кьечӀ мехалъ, нилъер магӀарулазул анкьа-микьго, ичӀго, анцӀбалги ругуна цадахъ цоцазда тӀарахъун къацандили. Цоцазда тӀарахъун къацандили ругун. Цо нухалъ бихьана хали, кӀиго нухалъ бихьана, лъабго нухалъ бихьана хали. Я, цӀодорлъулари гӀадамал рукӀине гӀайб гьилищ? 10 гӀеч кьун буго бикьизе 10 чиясе. 10 чиясе 10 гӀеч бикьани, цо-цо гуру щунгутӀи гӀай лъазе ккеларищ, вац? 10 чиясул бакӀалда цо чи танани, анцӀабго гӀеч гьуси щолелъи лъазе ккеларищ, вац? Гьеле гьединан лъазеги лъан, лаказги цогидазги жодорго цо-цо кандидатураги тун, цогидал нахъе ана. Нилъ магӀарулал авни: «О, дун цӀакъав вугила цо, дунги цӀакъав вугила цо, дудаса дун лъияв вугила цо, дун ине кколила цо». Гьагъали цонияги ялги инчӀого, бацӀги цӀиги багъана, цараца би чӀикӀана. Гьагъалиявдул квара хӀасидал, гьелдасан гӀаги мисал боси ккеларищ гӀадамаз? ГӀакълу бугеб гӀадамаз мисал боси ккеларищ? Гьелъ нилъ киданиги цере гьункӀизеги гьечӀо. Цере нилъго нилъеца, лъицани гьукъун гьечӀин нилъ. Нилъго нилъеца гьукъун вугин нилъ. Цоги нухалъ дица халалъулев вугони такрар гьабилеб. Гъоб гьудуллъиялъул рахъалъ бицунеб мехалъ, дирго каламалъул ахиралда абизе бокьун буго цо гьадинаб жо. Мисалалъе босанани, жужахӀалъул кӀалтӀайилалъ лъабго хьаг бугила гьалдели. Гьеб лъабаб хьагида жанир релъун ругила батӀи-батӀияб миллаталъул гӀадамал. ТӀоцебесеб хьагида кӀалтӀа вугила кӀиго гӀащтӀилги кодо ккун, кьуру хъинсал гӀадин чӀарал кӀиго магӀарулав. КӀиабилеб хьагида кӀалтӀа бугила цо гӀаракъидал шиша хъаравуллъун. Лъабабилеб хьагида кӀалтӀа гӀадан гьечӀила. Гьикъулев вуго гьазда, хъаравулзабазда: «Гьав, мун кӀияв хъаравул щиб цӀунун гьанив вугила?» Жодоца цӀунун ругил гьани жанир релъун ругин даранчагӀи, мацӀихъаби, цӀогьал. Гьел релъун ругин гьаб жужахӀалъул хьагида жани, гьезул цонигияв къватӀи вакканани, къватӀи ворчӀанани, гӀаддан хутӀу гьаб хьагиниса гьес къватӀи рахъулел гьел гӀадамал. Гьединлъидал гьениса цонигиясул къватӀи бетӀер баккараго, гӀаддалъ тӀилги бан жонзоца хьагил тӀенда тӀерхьинавулин гьев. Гьедин гьелъие хъаравуллъун ругил жал. Гьаб кӀиабил хьагида кӀалтӀа щайха гӀаракъидал шиша бугила гьикъараб мехалъ, гьеб гӀаракъидал шишаялъ гьабулин гьеб хьаги хъаравуллъийила абунила гъол хъаравулзабаз. Кин гьеб абули? Гьени жанир релъун ругин гӀаддан хутӀу гьекъолдухъаби, алкашал. Гьезул къватӀи ваккарасда бихьулин гъоб гӀаракъидал шиша. Хех гьабун къватӀи вахъиналде гъоб кӀалдиги бан, гъолъ мехтизе мехтун, жуго тӀаса гъоркье вортун гъобго хьагине унин гьев. Цониги чияв гӀаракъил шишалъ гьел алкашазул къватӀир рахъизе толарил. Гьаб лъабабилъаги рекъалда щайха къаравул гьечӀини, къаравул къваригӀунарила абун жаваб кьолев гьезул. Щай къваригӀулари, щал гьанир релъун ругел? Гьенир релъун ругил магӀарулал, аварал. Вагь! Аб щай азий къаравул къваригӀунари, идиан гӀадлу буги, цӀа гӀадила халкъ бугел магӀарулалила абунила. Жуце инилан цуяв, дудасаги цеве жу ине кколин хьагинса къватӀийилан цуяв, цоцазул хвахалги ккун, нахъаса нахъе цӀан, цонигияв цеве ворчӀизе толарил. Гьеле, гьудулзаби, нилъер магӀарулал ккун руги бакӀ. ТӀоцебесеб болъодил хӀевкӀитӀиги вахун цував ине, эхеде вахине лъугьанани, кӀанцӀулев вуго гъо гьесда цеве, жу виччантейила цеве. Я гъарин, тӀоцебе хӀетӀе чӀарав виччан те цеве вахине. Гьосда хадув чӀахали хӀетӀе, хадув ваха, кинасиго цебе бакӀ букӀунарелъул, киназего портфелалги гьечӀелъул, киназего цинги министрзабилъунги киналго рукӀунарелъул, цував виччан те, гьесда хадув аха иргаялда. Гурила, лъидаса цеве жу ине кколила. Гьеле, гьодулзаби, гьеб къадбарал ккун буго магӀарулъи. Дие бокьилаан букӀараб. Дие бокьилаан гьаб дица бицарабщинаб жо бицаде хутӀизе. Цо кидаялиго букӀанин гьадин. Цо къокъаб заманаялда жани гьадинаб жо букӀанин магӀарулазда гьоркьойилан, маргьадалъ бицунеб гӀадин бицаде хутӀизе бокьилаан дие гьаб араб, уни бугеб, гьаб ниж жани руги заман. Дир ракӀчӀараб буго, жакъа цолъичӀони, метер магӀарулал цолъизе рукӀиналдаги. Дир ракӀчӀараб буго гьезда гьоркьов гӀакъилал чагӀи гӀемер рукӀин, жагьилал гӀадамаздаса лъай бугел гӀадамал гӀемер рукӀин. ГӀараб гӀелмуялъ батаниги, гьаб цояб гӀелмуялъ ратаниги, нилъер гӀурал гӀалимзаби руго, гӀурал шагӀирзаби руго, цинги нилъер гьудулзаби цӀакъ кутакалдан рес бугел гӀадамал руго сундулго рахъалъ цере гьункьизе. Дир ракӀчӀараб буго магӀарулал цере ине рукӀиналдаги, магӀарулаз жалго жодорцо хӀурмат гьабулеллъун жал рукӀинги, Дагъистаналда гъорлъ гъункараллъун журан хутӀиги, гьеб мурад бугоха дир, амма ракӀчӀола дир гьадин гьаб хутӀунгутӀиялда. Нахъа бичӀчӀизе буго, кватӀун бичӀчӀананиги, бичӀчӀизе буго магӀарул чиясда гьадин нилъ тӀурангутӀи. ЦолъичӀого. Гьагъаб къараб зар гӀадин цолъун, цолцалъ рукӀине къуват кьеги, я Аллагь, магӀарулазе, квешабщинаб рехун тезеги, лъикӀалда къвал базеги, квешалда мал базеги. Аллагьас тавфикъги кьеги, чорхое сахлъиги кьеги, рекӀее къуватги кьегиха. ТӀокӀ щибха дица абун. Баркалла, сахлъи кьеги, МахӀмуд, дуйги, 100 сон байги дуца. ЧӀугуйлан гьоркьоб мегӀер бижарабилан аби буго умумузул. Цолцазе рокьулей гьечӀо, вац вацасе вокьулей гьечӀо. Мадугьал мадугьаласе вокьулей гьечӀо. Росулъ вугев чи жиндир росуцоясе вокьулей гьечӀо. Гьагъаб рикьи ккун буго, сундулъ ккараб, щай ккараб, гьазие гӀолареб жо щиб? Гьазие гӀолеб гьечӀо боцӀи, рикъзи, харил сумалдасан рагъулел руго гьал. Цолцалъ. Харил сумалдасан рагъулел руго. ГӀака-бечиялъасан гуро, чахъу-оцалъасан гуро. Гьелъие балел харил сумалда тӀад рагъизе ккани гӀагарлъи, божилъи, росуцоял. Дица гӀажаиблъи абулеб буго, гьединаб гурого цолъи росулъ гӀагарлъиялда гьоркьоцин гьечӀеб мехалъ, нилъер Дагъистаналда ругел магӀарулазда гьоркьоб цолъи букӀинищ, гьудулзаби? БукӀинаро. Амма гьеб цолъи букӀанаха доб заманаялъ. Доб заманаялъ, чехь гӀорцӀизегӀан хинкӀги щвечӀи, гьан бацизегӀан ретӀелги щвечӀи заманаялъ цолцалъ гъункараб букӀана магӀарулазул цолъи. Ахирисеб хинкӀги бащада бехун кьолаан мадугьалас мадугьаласе, вакъарас къечарасе, гӀорцӀарас къечарасе, вакъарасе. Къечарасе лъинги кьолаан, вакъарасе хинкӀги кьолаан. РакӀ жубайги букӀана цолцалъ. Аби буго умумузул, богӀоца мехтарав вигьунарила, вигьунивила хекко. Гуро, гӀаксалда. БогӀоца мехтарав вигьунаревила, гӀаракъиялъ мехтарав чи вигьунила. ГӀаракъи цӀакъ бигьаяб жо буго, радал гьекъани, къалъиялде вигьун унаго, амма богӀоца мехтанани, гьев чи вигьунаро дуниялалда гӀумру жо гьавунгигӀан заманиялда жаниб. Гьанже руго богӀоца мехтун, боцӀуца мехтун, хъахӀаб ролъалъ мехтизарун руго. Дандеккун щибаб къоялъ босун кванали гьаналъ мехтизарун руго. Хъапаца тӀаде хъван бачӀуни гӀарацалъ мехтизарун руго. Ункъ-ункъ, щу-щу тӀалаялги гьарун, жодо-жодойго ралел кӀалгӀаби гьарурал кӀармаца сверун. Дида гьеб бакӀалда ватаравщинав магӀарул гӀалимчи, руччабазде гӀунтӀун, бищун тӀасияб динул исламалъул тӀасияб болъодул хӀокӀитӀи рахарал руччабигицин ратана гьеб тӀехьалда гьоркьор рехсон. Дун гӀажаиблъизавуна рукӀун ругел кӀудиял, гъваридал, бечедал гӀараб гӀелмуялъул гӀалимзаби нилъер. Нилъеца нилъго толаан нахъе ккаралила, лъай гьечӀелила, хъвазе-цӀализе лъаларелила, пикру мукъсаналила, цӀакъ нахъе ккарал гӀалхулал гӀадамаллъун рикӀкӀунаан нилъго нилъеца. Амма тӀехьалда хъвараб тарихияб хӀужжалда гьоркьор раккараб мехалъ гуро лъалеб гьечӀо нилъ магӀарулал щал чагӀи рукӀарал доб заманаялъ. Гьединал гӀалимзабазул, гьединал устарзабазул, гьединал шейхзабазул, гьединал щуго имамасул, кутакалдан пасихӀал, бергьарал гӀалимзабазул, шагӀирзабазул ватӀан буго нилъер Дагъистан. Гьелда гьоркьойин абунани, цо лъучӀаб, цо жиндир гьаб Дагъистаналъул ункъо бокӀон батанани, цо бокӀон магӀарулас ккураб буго. Гьелъие рес бугел гӀадамалги руго. Жакъа нилъеда гьикъичӀого кинаб букӀаниги иш, пачалихъалъул къадруялде бахун, гьеб жо тӀубазабизе нилъер разилъи гьечӀони, гьеб биччангутӀизе рес бугел чагӀи руго нилъ магӀарулал. РекӀкӀеналъул рахъалъги, кинабго гьабулеб жоялъул гӀамалалъул рахъалъги рукӀине ккола гьединал нилъ, гьединал ругилищха жакъа къоялъ жаниб? Гьеб буго суал, захӀматаб суал. ГьечӀилан абизе бигьаяб жо буго, а щай гьечӀилилан абураб мехалъ гъолъие жаваб кьезе цӀакъ захӀматаб буго. Щайха гьечӀел нилъ гьединал магӀарулал? Щайгурелъул, цо бералъи, цо бербокьи къарал минабаз мехтизарун руго. ЦохӀо гьел минабазда гъоркь гьакал рази хутӀун руго. Ахираталъул рокъой жал къокъони мехалъ цадахъ гъол рачин. Пикру гьабулеб гьечӀо гьудул сундулниги. ГьечӀо пикру гьабуни. Жакъа нилъеда лъалищ, нилъер магӀаруллъиялда, тӀалъиялда, росабат сверараб заманаялда жани, цониги росу батуларо нилъеда. Цониги росуха дида батичӀо, 55 соналъ сверана дун магӀарул районаздаги росабатлъи, дун щвечӀеб кулиги гьечӀо, дун лъалареб кето, гьеги гьечӀо. Киназдаго лъала, щайгурелъул 55 соналъ гьоболлъи бачанаха дица магӀарулазда тӀад, дида бихьана нилъер магӀарул росаби ругеб ракь. Киб хъитӀ батаниги, киб гохӀ батаниги, борхалъиялде рахун, рекь бекьизе бегьулареб ракьалда тӀад, халкъалъ мунпагӀат босулареб, хӀайваналъ мунпагӀат босулареб гьеб ракьалда тӀад, ганчӀал тӀад гӀумру гьабун, гьенир рукъзалги гьарун, тӀалабиги гӀанлъун, рортлъун, гьебаалда гьарун руго рукъзал. Наил тӀолби гӀадал рукъзал, гьедин ран руго магӀарул росаби, сунца дол тӀамурал гьедин магӀарул росаби разе? Жакъа гӀадин долза кӀолареб букӀинчӀебищ? ГӀатӀидаб ракьалдеги рахъун, жодор бекьулел хурзабахъеги рахъун, цо битӀараб бакӀалда берцинал минаби разе кӀолаан. Амма гъоз пикру гьабулеб букӀана, жакъа дица гьаб ракьул кесекалда тӀад дица мина банани, метер дун сунца кваназавизе вугиян. Бекьизе ракь къваригӀун букӀана. Гьанже гьа жакъайила абуни, сахабщин ракьалда ралел минабиги руго. Рекьулел рукӀарщин ракьал ракуриялде руссунги руго. Метерисеб къоялъул лъицаниги пикруги гьабулеб гьечӀо. Гьеле гьелде рачӀун руго нилъер магӀарулазул гӀакълуги пикруги. Дуца пикру гьабе, жакъа цо магӀарулазул райисполком буго гьаниб. Исполкомилан абуна, цӀарги буго, гьелъул цо председательги вуго, гьеб халкъги буго, гьес съездалги ахӀана, мажлисалги ахӀана, ккараб бакӀалда рагӀиги абуна. Гьанже гъоркьан бижун бачӀана цойгиги съезд, цойгиги партия. Гьелъулги бахъана магӀарулазул райисполкомалъул съезд бугила гьабилан ахӀана цойгиги съезд. КӀиде бикьана магӀарухъ. МагӀарухъ чвахулел ругел гӀисинал лъарал цолъизеги гьарун, гьелъул гӀор гьабизейилан абун ракӀалде ккун гӀадамал къеркьолел ругел заманаялъ, жалго гьоркьосан рахъун магӀарулаз гьел гьитӀинал лъаралги рикь-рикьизарун, гьоркьоби гъегъ балеб буго. Гьеб жо букӀине бегьулеб жойищ? Бегьуларо, гьудулзаби. Бегьуларо. Щайин абунани, хадуб бачӀунеб гӀелалъе чара гьечӀо къваригӀараб буго нилъер магӀарулъи цолъун букӀин. Дугъдан букӀин. Жакъа магӀарулъи цолъун букӀинчӀони, кӀвелаандай жиндир баракат нилъее щварав имам Шамилида 25 соналъ Россиялъул кӀудияв, кӀудияв пачагун вагъизе? ГӀарадаялда данде, 10-20 минуталъ цӀолеб, харил цӀолеб чахъма-тумакги босун, вагъана 25 соналъ имам Шамил. Пачаясул гӀарадаялда данде чахъма-тумакги босун, гьеб цо нуха кьвагьун хадусала бащдаб сагӀат унаан гъоб цӀезе. Гьеле, гьедин вагъун, магӀарулалги цолъизарун, магӀарулазул цолъиялъул гъунки гьечӀого Чачаналъеги ун, гьелги магӀарулалгун цолъизарун. Гьелъулги гъунки гьечӀогун Табасараналде ун, Лезгияхъе ун, Лаказухъе ун, Лъарагьахъе ун, Даргияхъе ун. Гьелги цадахъ цолъизе гьарун гурищ имам Шамил вагъарав 25 соналъ Россиялъул пачагун? Щайха букӀараб цолъи? 25 соналъ, 25 соналъ вагъарав, тӀадегӀанав, гьединав рагъул устар, гӀурус мацӀалъ абуни полководец, дуниял тӀад щун гьечӀо цохӀо имам Шамилил умматияб. Гьаб сагӀаталда жаниги имам Шамилияб паймат нилъеял. ГьабсагӀаталда дун гьоболлъухъ вуго, Махмуд ГӀабдухаликъ. Махмуд, гьабсагӀаталда цо нилъер унтараб суал буго. МагӀарулал цолъунгутӀи, дуца гьелъул хӀакъалъулъ щиб бицине? Валлагь, гьелъул хӀакъалъулъ бицине гуреб жо гьечӀо. Абизе гуреб жоги гьечӀо. Амма сундасан байбихьилебали лъалароха, цӀакъ захӀмат буго. Абуна, бицана, съездаздаги абуна, данделъабаздаги абуна, концертаздаги абуна. Данделъараб мажлисазда, дун ахӀулеб бакӀалдаги, гьеб бакӀалда дие кӀалъазе рагӀи кьураб мехалъ, гьелда хурхун абичӀеб жо гьечӀоха дир пикру, дир гӀакълу гӀунтӀараб бакӀалдасан. Гьеб бичӀчӀулел магӀарулазе батӀаго гьезие насихӀат гьабизе, гӀакълу кьезе, кӀудияб гӀакъилаб бетӀер бугев чи дун гуро. Жагьил чиясдаги бичӀчӀула, зар къвакӀулареблъи, гьаб гьитӀинаб килищ гьоркьоса камуни. Букъараб зар къвакӀуларо. Зар къвакӀун букӀине ккани, гьаб щуабго килищ цолъизе ккола. Гьаб цолъун гьечӀунани, нилъеда лъаларищха? Зар кьабгӀизе гуребги, гӀадан вугин дунилан, тӀаде вачӀунесда бихьизабизеги нилъее хӀажатаб жо бугоха. Гьедин хӀажат буго нилъее гьаб зар щуаб килиса цолъизабулеб гӀадин, магӀарул халкъ цолъун букӀине цо къо ккараб къоялъ, лейлан абураб мехалъ вайлан абун жаваб кьезе кколеб хӀалалда. Жакъа къоялъ жаниб бугейищха гьединаб? ГьечӀоха, кигӀан нилъее бокьичӀониги гьечӀоха, вацал. Босеха мисалалъе. Щуго имамасул наслу. Дица цо гӀажамалъ хъвараб тӀехь цӀалулеб мехалъ,